Loron di'ak maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post. Oras ne'e daudaun Timor Post simu ona kalendáriu preparativus lejizlatura no formasaun governu. Tuir informasaun ne'ebé mak iha, tuir dokumentu ne'ebé mak iha ita-nia liman, iha sekuénsia neen importante ne'ebé mak iha loron la hanesan. Sekuénsia sira-ne'e la sees husi formasaun parlamentu foun, no mós formasaun ba iha governu foun mai. Ita atu aprezenta ba ita-boot sira katak sekuénsia primeiru sei monu iha dia 22 de junho, iha ajenda importante ka sekuénsia lubuk mak sei akontese iha dia 22 de junho. Primeiru, iha dia 22 de junho, termina lejizlatura anteriór, ida ne'ebé mak agora daudaun lidera husi Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres. Iha mós sekuénsia númeru dois, sei iha abertura ba iha servisu ba Prezidente Parlamentu Nasionál sesante, para Aniceto sei halo hela sesaun abertura ba iha Parlamentu foun nian. Depois sei iha konstituisaun, komisaun no verifikasaun ba podér. Iha mós pontu haat, maka sei iha juramentu ba deputadu lejizlatura foun. Iha pontus dala lima nian sei iha aprezentasaun lista kandidatura Prezidente Parlamentu Nasionál husi proponente sira, pontu lima, katak iha dia 22 sei akontese mudansa ba iha estrutura Parlamentu Nasionál sesta lejizlatura. Ne'e sei akontese dia 22 de junho. Depois iha dia 23 de junho, sei iha loron daruak plenária Parlamentu Nasionál nian. Ne'ebé mak sei normalmente katak sei hala'o ona husi estrutura Parlamentu foun ne'ebé maka, ne'ebé iha dia dois ne'e iha ona estrutura foun. Depois iha sekuénsia, iha dia 26 de junho, sei iha ba plenária ba datoluk husi Parlamentu foun ne'e rasik. Sei iha eleisaun hodi hili Prezidente no Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál. Ida-ne'e akontese iha dia 26 de junho. Enkuantu iha dia 29 de junho, Prezidente da Repúblika rasik sei hasai dekretu prezidensiál kona-ba nomeasaun ba, iha dia 29 de junho, ami hakarak atu hadi'a katak iha dia 29 de junho, Prezidente da Repúblika konvoka enkontru ho Primeiru-Ministru indizitadu. Ne'e sei akontese iha dia 29 de junho. I tuir observasaun katak Primeiru-Ministru indizitadu sei akompaña husi ekipa koligasaun. Hanesan ita hatene katak, ne'ebé la'ós segredu ona katak partidu rua, Partidu Demokrátiku no Partidu CNT, maka sei hola parte iha formasaun governu foun. Katak sei hola parte, sei, no sai autór ba koligasaun foun ne'ebé sei forma nonu governu. Ne'e sei akontese iha dia 29 de junho. Tuirmai, sekuénsia tuirmai, iha dia 30 de junho, Prezidente da Repúblika sei hasai dekretu ida, dekretu prezidensiál kona-ba nomeasaun nonu governu konstitusionál. I iha dia 1 de julho, dia 1 de julho, katak dia 1 de julho, tomada de posse ba nonu governu konstitusionál. Katak tomada de posse ba governu foun, Prezidente da Repúblika sei fó tomada de posse iha resintu Palásiu Prezidensiál, Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Aitarak Laran, iha oras tuku 4 loraik, fatin la seluk la leet husi fatin mak ida-ne'e. Tuir informasaun katak oras ne'e daudaun parte Palásiu Prezidensiál ne'e halo ona preparasaun, liuliu hanesan tapete sira-ne'e oras ne'e daudaun iha ne'e ona, hein de'it loron ezekusaun servisu nian. Ida-ne'e mak ajenda importantes neen ne'ebé Timor Post aprezenta ba ita-boot sira katak iha dia 22 de junho, iha inísiu nova lejizlatura, katak Parlamentu foun halo servisu loron dahuluk nian, i iha dia 23, Parlamentu foun halo plenária loron dahuluk. Iha dia 26, plenária loron datoluk hodi hili estrutura Parlamentu ne'e rasik. Iha dia 29 de junho, Prezidente konvoka reuniaun ho Primeiru-Ministru indizitadu ho ekipa ne'ebé maka hola parte iha koligasaun ne'ebé forma nonu governu. Enkuantu iha dia 30 de junho, Prezidente da Repúblika sei hasai dekretu prezidensiál hodi fó pose ba nonu governu. I iha dia 1 de julho, repete fila fali katak iha dia 1 de julho, iha Palásiu Prezidensiál sei akontese tomada de posse husi Prezidente da Repúblika rasik ba iha estrutura nonu governu. I antes to'o iha ne'ebá, maka oras ne'e daudaun, Timor Post iha hela Palásiu Prezidensiál, katak reuniaun la'o no manas hela entre partidu rua, Partidu Demokrátiku ho Partidu CNT, Partidu Demokrátiku ho Prezidente da Repúblika, ne'ebé la sees husi ajenda ka sekuénsia sira ne'ebé foin daudaun aprezenta ona ba ita-boot sira. I to'o ba ne'e de'it informasaun ne'ebé ita hato'o, keta haluha sintoniza no akompaña nafatin aprezentasaun sira.